बोलो गजानंद महाराज की जय। भण्या लिख्या की चार आंख ने बिगर भण्या का लिए कालो अक्षर भैंस बराबर ने भूरो अक्षर गदड़ा बराबर। मित्र हुण, आजकल तो हमारे जैसे कई है, ये नई उम्र की जितरी भी बेन बेटी ना है, देरानी जेठानी है, ये सब भणी लिखी, स्कूल गई हुई है, तो अब इनका आफत नहीं पड़े ने, ये सब समझे कि हूँ हाथ नमूंगा तो सामने वाली बेंत नमेगी। ये तो दुनिया को नियम है, कोई का हम दादा कांगा तो वो भैया हमारे कईगो, अने हम कोई से इतरा अड़ा उससे तो वो हमारे से इतरो अड़ा। कोई आजकल कोई, कोई का बस में भी नहीं है दादा, बस में है तो प्रेम से है। ये आड़ा चलिन कदे अपन सोच लां कि यार, हूँ हुकूमत कर लूँ तो अब असो नहीं चले। तो बात पहला की है, थोड़ा समय पहला की, जद हमारे देरानी जेठानी भणी लिखी नहीं थी, तो उने एक देरानी को ने एक जेठानी को, दोई का एक एक छोरा ना घर का आंगने खेले। अब आंगने खेले दादा ने, दोई खेलता जाए ने, वहाँ एक कालियो कुतरो, वो कुतरो भी वहाँ की जगह उनका ओला दोला फिरे, आय में आस पास फिरे। अने इने उन्ने तो एकदम से कई मालूम उके कई तुली, तो एकदम से उन्ने देरानी का छोरा के उना कुतरा ने काटी खायो। अने वो जोर जोर से रोवे, अने सबने देख्यो घर भर का ने कि वो थारी की, इना दीपुड़ा के तो यार कुतरा ने काटी खायो। तो के, कां का कुतरा ने काटी खायो? तो के, के उना काला कुतरा ने काटी खायो, दो कान आला। तो के, के वो माजुड़ा, वो तो हड़क्यो कुतरो है। हड़क्यो कुतरो काटी ले तो फिर बहुत ज्यादा आफत है। अन जो सादो सुदो कुतरो काटी ले तो फिर भी कम आफत है, पर दादा कुतरो काटी ले तो पहला 14 इंजेक्शन इने डोंठी नाभि का आसपास लगाना पड़ता, ने अब भी लगाना पड़े। कई जाणे कितरा, कई मालूम, म्हारे तो ज्यादा याद है नी। और तो आखा गांव में बोबाटो हुई गयो कि भैया, दीप्या के उना काला हड़क्या कुतरा ने काटी खायो। अन दूसरा छोरा छोरी ना के उनकी मम्मी ना बाहर नी निकलने दे घर में से। क्यो, बाहर मत जाओ, खेलने मत जाओ बाहर। उना दीप्या के उना काला कुतरा ने काटी खायो, उना काला कुतरा उनी गली में रहे है, वो तो उनी गली में जाओ जो मती ने स्कूल जाओ तो तीन चार छोरा छोरी साथे जाओ जो। ये तो गांव में बात चली रही, पर वहाँ की जगह कई हुयो, वो सुनो, वो रोचक तथ्य तो वो है। अन तम हर दूसरी बात ली जा रहा, पर चलो, हूँ वहाँ की जगह बताऊँ। तो भैया, उना देरानी का छोरा के कुतरा ने काटी खायो। अने डाऊ का सुसरा आया, तो उना दीप्या का दादाजी आया ने छोरा के बैठाड़े मोटरसाइकिल की टंकी पे, अने वो रोतो जाए, "भें, भें, भें, भें।" तो कह, "रोवा मत, थारे बिस्कुट देवाड़ूं।" तो भी बंद नहीं हो। वो तो कह, "अरे रोवा मत, थारे इंजेक्शन लगेला ने गुलाब जांबू खवाड़ूं।" तो जद जैन थोड़ो वो चुप सरीको हुयो, पर फिर भी हूँ, हूँ, हूँ करतो बंद नहीं रह्यो। अने उना डोकरा बा गाड़ी स्टार्ट करी ज रहा था, हमारा सालगू बा, किक मारी दो तीन, वा सुजुका गाड़ी उनका कने सन 1980 मॉडल की, तो वा चालू नहीं हुई, तो वा चालू नहीं हुई। ने इतना में जेठानी घर में से बाहर निकली, तो क्यो कि "यो कई करी रिया बाबूजी?" तो कहा, "थका याद है नी, आखा गांव में आवे तो बोबाटो हुई गयो कि इना दीप्या के उना काला कुतरा ने काटी खायो, तो इके अस्पताल ली जई रियो कि नी ली जई रियो, इके अस्पताल ली जई रियो। अरे यार, थारी माय सनी जी गाड़ी चालू नी हुई री।" तो उन्ने क्यो कि "ये तो तम उके एकला का कां ली जाओ, ने म्हारा छोरा का भी ली जाओ नी।" तो उन्ने क्यो कि "काट्यो इके है, तो इके ली जाऊँ, थारा छोरा को क्यों ली जाऊँ?" तो वा जेठानी कई कई, "हे ला, तमारा कई मालूम, वो म्हारा छोरा का ऊपर भी भूस्यो थो। वो कालो कुतरो म्हारा छोरा का ऊपर भी भूस्यो थो, इका लिए तम तो उके भी ली जाओ।" तो उना डोकरा बा ने क्यो कि "बस कर देवी, बस कर।" मतलब उने जेठानी का असो मामलो है कि खाली देरानी का छोरा को क्यों ली जाओ, तम तो म्हारा छोरा का भी ली जाओ। तो उना डोकरा बा सालगराम बा ने कियो कि अभी है नी, इंजेक्शन कुतरा के काट्या के लगाना का आए है। जिन दन कुतरा भूसन इंजेक्शन लगाना पड़े, आसा इंजेक्शन जिन दन आई जाएगा, उन दन थारा छोरा के भी ले जाऊंगा। तो ये आसा मामला न हुआ दादा, ने फिर उना नाना के लिग्या ने इंजेक्शन लगन लाया। अने अबे उना कुतरा आड़ी न तो वी देखे, ने कुतरा के आड़ी जाए। तो ये कुतरा कुतरी से न इनसे थोड़ा छेटी ज रहनो, इनसे मोहब्बत नी होनी। मोहब्बत होनी तो मनक से मनक की होनी। वो राज कपूर को गाणो कां को थो कि बस यही अपराध मैं हर बार करता हूँ, आदमी हूँ, आदमी से प्यार करता हूँ, हो आदमी हूँ, आदमी से प्यार करता हूँ। अने एक बात है, जसो हमारी बैना करीन खवाड़ दे, असो खई लिया करो। ज्यादा नाक आई में यूं मत करया करो, नाक मत सिकुड़या करो, क्योंकि जो रोटा करे उनका मालूम कि कितनी आफत पड़े है। कितरा माथा मारी करीन अपना सरू थाली में रोटी, सब्जी न सलाद सजेन दे है न, अपन सामने आए न, का आज यो नी रांधियो न, आज वो नी रांधियो न, आज यो रांध लेती। या जीभ तो घर का डांडा भी खई जाए दादा। अने यो इंदर पटेल का वीडियो जो आप लोग यूट्यूब पे देखो है, इनका आनंद पूर्वक देख्या करो, कमी मत निकाल्या करो। कमी निकालने से तो भगवान राम का काम में लोग हुण ने निकाल ले। मारो ज्यादा से ज्यादा यो ज प्रयास रहे कि आप लोग हुण से रूबरू होतो रूं, अपने मालवी भाषा को प्रचार प्रसार होतो रहे, छोटी मोटी बात ना आई में की केतो रहूं, तमारो न म्हारो दोई को मनोरंजन होतो रहे। बहरहाल, सबके दिवाली निकली गई, उकी न भैया दूज भी काल निकली गई है भैया हुण। अने काल तो घणी आफत पड़ी, मैंने देख्यो भैया न बेन ना अने भाभी ना, भैया ना न भाभी ना, काल तो यो पानी आयो बेटेम अने घूमते घूमते जहाँ जसी जगह दिखी गई, कोई झाड़ का नीचे ने, कोई गुमटी ना में ने, जहाँ जगह मिली वां भराना ने ना पानी से बचा। ए समय पानी, यो पानी तो अबार पहला का लोग की गया था कि पड़या को काल नी रहे, नी पड़या को काल रहे, पर अबार तो इने पड़या को काल कर दियो दादा। हमें सब फसल खराब कर दी। ये आने वाली फसल में भी अबे यो असो बेटेम पानी पड़े, जिन लहसुन ने आलू ना की बारह तेरह बजे देगो। और रेल भी यही है, चैनल को देखे लो। अबे अपना 90,000 सब्सक्राइबर हुई है, उका लिए भी तमार सबको कोटि कोटि आभार। अने जल्दी 1 लाख हुई जाए तो फिर मारे वो सिल्वर बटन मिले। मैंने सुन्यो है सिल्वर बटन में, अने के यो कई होय रे थे कि माँ ये 100 किलो चांदी मिलेगी तमारे ने यो मिलेगो न, तो म्हार तो उंदन का है नी, पग जमीन पे नी है। कि खुशी की वो रात आ गई। ट्रेन भी ये आपको स्वागत करने, रेल माता की जय हो, वही गीत सजने दो। खुश रहो, आनंदित रहो, मन चंगा तो कठौती में गंगा। अपना कने जो है, उकमें हमेशा खुश रहो। ऊपर वाला के मत देखो, ऊपर वाला के देखोगा तो हमेशा दुखी रहोगा, नीचे वाला के देखो तो बहुत खुश रहोगा। हमारे पास में जो है, आसो पाने का लिए भी बहुत लोग तरसे हैं, दिन रात जिंदगी जिनकी निकलेगी, कभी भी हमारे जैसे लाइफ पाने का लिए, हमारे जैसो जीवन पाने का लिए बहुत सारा लोग तड़पी रहे हैं। तो इका लिए अपना हर हाल में खुश रहो। इंदर पटेल के वीडियो यूट्यूब चैनल पे देखो, आनंद लो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय बम बम भोले, बम बम भोले। और श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स फर्नीचर शोरूम, बाईपास चौराहा शिप्रा, आपका अपना इंदर पटेल को। और यहाँ हमारे पास में इलेक्ट्रॉनिक्स और फर्नीचर की पूरी रेंज है, सोफा, पलंग, दीवान, गद्दा, तकिया, अने इलेक्ट्रॉनिक्स को पूरो बहुत भव्य शोरूम है। कदी जरूरत पड़े ना आसपास का होय तो आई जाओ, जो न ज्यादा, बहुत ही ज्यादा लंबो मामलो होय कदी, तो फिर राम राम तो है से अपने। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।